Ночью привезли, нам, значит, вселили. Бизге кече келтирип, бир юйдегини салдыла. Джюзюм апа, эки джашы бар эди, Мухаммед бла Атлы. Къызчыкъларыны аты Зина эди. Мухаммед менден тамада эди. Атлы андан да тамада. Мени эсимде къалгъан. Эртден бла, келтирген кечелерини эртденбласында дегенлигим. Джюзюм апа анама джюзюкню сатаргъа болуш дегени. Алтынмы эди, кюмюшмю эди, не болгъанын билмейме. Анам алагъа ун алыргъа болуша эди. Будай ун тюл эди ол. Нартюх. Нартюх ун. Мен анам бла эдим. Атам фронтда эди. Ол себепден биз бир юйдегича алай болгъан эдик. Ол джылланы джазы ачы эди. Нартюх да къалмады. Насыпха бизни ийнегибиз бар эди, дейди Асан Чоттанович. Бир юйде джашай эдик, бирге ашай эдик. Эсимдеди, Джюзюм апа бизге клевер хансдан борщ маталлы шхуур этгени. Эм игиси неди десегиз, биз ол къышны джазына сау-эсен чыкъгъаныбыз. Сау къалгъандан сора уа Мухаммед бла Атлы къуру «Кавказ, Кавказ» деп сагъыннганлай тура элле. Мен артда билим алып, окъуп, доцент болгъан заманымда бардым Кавказгъа. Ол кертиси бла да джерни джандети кёре эдим. Ол джуртну тас этмеклик, андан Азиягъа тюшмеклик. Ангылайма аны къыйынлыгъын. Алай а миллетни юсюнден бир затны айтыргъа бек сюеме. Керти да тамам ишлеген миллет кёре эдим къарачайлыла. Это очень трудолюбивый народ. Ушакъ этип бошагъандан сора академик Асан Чоттанович бир аз заманны тыйып, керек болса, студентле окъутайыкъ, аспирантура бла да болушайыкъ деп, ашыра келип, сора: «Тохтагъыз, миллетни иши бла келген саугъасыз кетерге боллукъ тюлдю», — деп, ызы бла таза джюрекден деп, къыргъыз миллет бёркню башыма кийдирди. Ма бу халда барады тюбешиуюм, ушагъым. Бу кёзюуге депутат джашла отпускадан ызларына келедиле. Джогъаргъы Кенешни депутаты Гоголаны Хамитни джашы Борис бла тюбешеме. Ол мени экинчи кюн келсем излейди, интервью алырча. Бизни «Ата джурт» обществону правлениясыны президиумуну членлери да болсунла ушакъны заманында, дейди. Мени огъайым джокъду. Аны бла биргелей Борисге мени Турдакун Усубалиев бла тюбешдир, амал эт деп тилейме. Сиз билгенден, Турдакун Усубалиев 25 джылны Къыргъыз Республиканы Компартиясыны биринчи секретары болуп ишлегенди. Аны не айтырын да эшитдирсем сюеме сизге. Тамбласында Джогъаргъы Кенешни юйюнде джашла бла тюберден алгъа депутатла ишлеучю залгъа барып, съёмкаланы алайдан башлайма.